Sta ast assanis dwāris, be teinū en spallinas newīntan dēinan ast labs kīsman praēitwei pra stans assanis dwārins, be Vytautas Musteikis zeīdawuns stans dwārins. Sta ast dwāris per baltiskas, per ainanaksdēinan, per swintikans. Sta ast deīktan, kwēi tenka api, kawīda ast bilītā Gailā api, be Gailā api tenka en dēinans, stesse paggan en wārans kērdans tenā bēi swinta. Apis, kawīdas tenka en dēinans, bēi spārts swarewīngis. Mes ēimai prei azzaran. Teinū eraīnan ankstāinan kupsīnai erlānga si iz appis līndan be ēit neikautwei stwi en kāiman. Stawīda ast assanis, adder saūlei tenkintjai kupsīnai auēit etwārtai en appis līndan. Stawīda ankstāina be stawīds kupsīns. Spārts lāukan wissan ast. Saūlis swāikstan ēit pra kupsīnan. En meddju ast tūlan lānkstas, be pra lānkstans mazīngi praēitwei kāigi pra dwārins. Sta ast kāigi pra portālans en kitans swētans, be stwi ast tūlan lānkstas mazīngi praēitwei. Tēt dīgi praskraistwei, ik ainunts māka.